Hari ini kita akan ke Surabaya. Ini torang so perjalanan sekitar berapa jam ka tu? Torang so 3 jam perjalanan, sudah di kilometer 169. Masih ada berapa kilometer lagi? 600. 600, oh Tuhan, masih jauh. Baru sampe di kilometer berapa ini, Lova? 300 berapa sto? 300 banyak. 300 banyak. So rasa kincing. Aduh, deng lapar. Emang depe kamar mandi? Oh, ini toilet umum. Pria. Let's go. Aduh, rasa kincing. Di sini ada banyak sekali depe tampa makang. Ya. Apa, sayang? Di sini makang, makang, makang. Di sini boleh. Oh, kakak mau duduk sini. Boleh. Boleh, boleh, kakak. Dong. La, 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 la. Ah, coba diam dia. Coba diam. Jaim. Kita pesan ini, nasi rames plus ayam. Tadi pas masuk dari sini, kayak mentanya tuh, "Maka apa, dang?" Orang. Nah, itu juga garang asam Kudus. Apa itu? Apa ini? Menu apa ini? Soto rawon. Soto apa? Soto rawon. Rawon, ya. Biar mata kita nggak ngantuk kalau bawa mobil. Ngantuk bagaimana ini? Babinya ini. Ngantuk bagaimana? Babinya ini. Masih ada sekitar 433 kilometer lagi. Sampe dol tu gas mo injang. Ayam penyet. Di mana-mana ada bawa cakalang. Oh, asli? Iyo dong. Oke, torang tamba cakalang. Tamba ikan cakalang, cuy. Iyo, toh. Torang so kelar makang dan satu kata untuk kilometer 338 ini, Purwokerto. Ini baku dekat deng Purwokerto. Panas, panas skali. Oh Tuhan, panas skali. Sekarang jam setengah 4, torang baru sampe di kota Semarang. Torang da basinggah di kilometer 400 berapa ini? 429, gengs. Bacari camu-camu, karena masih ada 4 jam. Kiapa kata aku, Li? Bukan. Nyanda, soalnya nanti. Nanti apa? Tidur di mobil nanti. Bagaimana berkendara di tanah Jawa, Bapak Gerald? Sangat bagus. Sangat bagus, ya? Sangat bagus. Jalannya lurus-lurus, ya? Soalnya lurus-lurus. Iya. Nggak ada belok-belok. Iya. Ada pe kaki semua bangka. Kaki semua bangka ini, kaki, ya? Tunggu picu di Surabaya sini. Ini masalahnya torang da basinggah di sini, nyanda babilang pa dorang Ka Cika deng ta pe bini. Dorang kan di oto itam, Innova, torang di oto putih. Ini saja kita. Torang cari depe toilet, so rasa kincing. Toilet putra. Oh, putra di sini bilangnya, bukan pria. Akhirnya. Ternyata katu, dorang le ada basinggah di rest area. Jadi torang ada basinggah di rest area, nyanda baku bilang samua. Pentingnya perenggangan tubuh. Karena total banyak jam yang torang bajalang. Manjo, let's go. Ngoni lia, so mulai sore dan langit Semarang. Eh, Semarang ini masih tuh, Semarang. Langit Semarang sudah mulai sore ya, gengs. Nah, oto-oto dong da kirim pe banya ini. Eh, dah. Mar bukan ta pe oto. Baru sampe di rest area yang berikut karena dorang da batunggu sini, napa dong pe oto. Ini Kylie, papi. Halo, Kylie. Ade, ade, papi. Kylie lagi ngapain? Hah? Hai guys, bilang dong. Hai guys. Hai guys. Tur Jawa. Bersama Kakak Cika dan Kakak Eman. Ada robot. Ada yang unik di sana, saudara-saudara. Ada robot. Tunggu mati robot, eh. Wow. Oh. Neptunus, eh, Neptunus, Optimus. Optimus Prime. Optimus Prime. Sejauh ini, ini rest area yang paling terbaik yang pernah torang lewat selama torang mo ka Surabaya. Apakah ada rest area terbaik juga? Belum tahu, ya, karena torang belum lewat, dan kita belum tahu, ya toh. Biasa, merenggangkan lagi, supaya badan tetap bergerak, ya, olahraga dulu. Satu, dua, tiga, empat. Kylie, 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 muka bisae dulu. Adek, sini kau balik sini. Kai. Sini, sini. Kai, muka bisae dulu. Mana muka bisae? Mana gigi? Mana gigi? Gigi. Ah. Nyu dan, Dek. Nyu, nyu. Ih, nyu, bukan begitu. Nyu, nyu, nyu. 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 Power bank. Thank you. Driver masih fit ini, ya? Fit dong. Ih, sedap. Masih sehat ampa, sehat, eh? 45 ini. Sehat. Masih jauh perjalanan ini. Masih sekitar berapa lama, Lat? 3 jam 20 menit. Sedap. Iya. Asik. Action kwa. Kakak Cika. Dadah, dadah rest area terbaik. 456, sampai jumpa lagi. Kali P P tiga. Baby, there's no love like the, baby, there's no love like the. Aduh, baru sampai hotel akhirnya setelah berjam-jam. Sakit dada. Sakit dada, Ka Eman. Saki, 800 kilometer. Singgah rest area ampa kali. Ampa kali. Ujang lima kali. Ujang, baku dapa ujang ampa kali, panas lima kali. Baru outbox luar garis dua kali. Baku dapa deng guntur tiga kali. Oh, Tuhan, ini baru bilang dari ujung ka ujung. Ngoni lia di Maps, eh. Di Google Maps ini ngoni bisa lihat, torang kan di sini. Sebelumnya, torang ada di Jakarta sini, cuy. Eh, ngoni lia dari ujung Pulau Jawa ka ujung Pulau Jawa. Memang dari hook ka hook. So butul Kaka Eman bilang, ampa kali ujang, lima kali panas, dua kali amper out. Kai, Kai ku sayang. Iya, Abi. Kai, Kai di jalan tadi bagimana? Dia so mulai pastiu ya, tadi. So mulai pastiu? Pastiu. Iya, dia kan tadi bangun tidur jam 6 sore. Sudah so mulai pastiu pokoknya. Sudah nunggu gitu. Tadi tidur tadi, Dek, jalan, Dek. Ada panda. Bobo semua. Bobo samua? Samua bobo. Torang samua laki-laki buka mata samua. Bagimana driver jaga out-out sadiki, no? Ja menghayal sadiki dia. Bagimana dia nya pernah, toh, ka sini. Jadi, setiap bajalang bagini, toh, dia haga ka kanan, dia mulai tu pemandangan, toh. Ih. Jadi, bajalang dia haga, "Ih, bagus depe gunung, kong." Ih. Jadi, berapa kali begitu? Surabaya. Surabaya. Oh, Surabaya torang, ya? Surabaya. Surabaya. Jadi, driver masih tetap fokus ini? Masih, masih. Masih, ya? Torang di hotel ini, gengs. Hotel apa ini? Holiday Inn Express. Dan torang di sini cuma nyanda lama, besok langsung balik lagi Jakarta. Itu baru bilang bajalang sampe bengko tulang belakang. Oh, so batamang. Oh, so batamang. Yeay. Oh, so batamang, dang. Yeay. Aku rasa Yupi tadi. Iya. Tantangannya. Yeay! Yeay! Ayo. Hei. Baru deng mama dia pertama. Oh, baru deng mama. Samua pe muka ini muka lala. Nyanda ada muka ceria ini. Lala samua ni muka-muka. Oke, mari masuk. Mari masuk. Akses kah? Coba. Iya, pakai akses. Pake akses to ini. Aman, aman kan, tenang. Oke. Torang mo pi sayap suci itu sama-sama. Oh, Tuhan Yesus. Sayap suci. Oke. Sudah, Kylie deng Cici di kamar. Kung, kung, kung. Kebiasaan pe mai. Buka selop. Bawa masuk ya, Ode. Ke bawa buka selop. Novi. Novi, ke bawa buka selop. Papi, kasiang so biasa, torang. Oh, betul. Novi buka selop. Ini betul tong pe kamar ini. Oh, bagus sekali. Oh, berat juga tapi tas ini, saudara-saudara.